Kiambote, kiambote, ku kanda diawu ku dia Ne Kongo. A mpangi zame, lulemvuka muna ntangu mbakidi, kansi diambu dia lufwa tuinanga diawu. Ngizidi lukamba vo, kuna vata dia França, tuvidisi mpangi eto nkento vo ngudi eto uninanga ye zina dia Maria Tamakweno. Maria Helena Tamakweno. Kuna Roubaix, kuna França. E ndioyo visiki nima. Mpangi eto nkento vo Maria Helena Tamakweno, kuna Roubaix. E ndio mpangi eto, kena diaka o moyo ko. I dina vo, muna lumbu kia ya, kikala vo muna ntangu ya nsuka, kia ya dia 13 de janeiro deste mês, kikala vo muna 8:30, si aluziwula e fulu lwenda, lwenda tala e nitu. 9:30, luvaiku. E wau diadi diambu, muna kia tanu, kikala vo dia 14, muna ntangu ye 2 horas dia tarde, se lukala kuna nzo Nzambi, Notre-Dame de la Visitation. E yoyo Notre-Dame de la Visitation, igreja ininanga, igreja ya katolika, dia mpelo kuna Dammartin-les-Lys. Igreja ya katolika ininanga, dia Mupe. Dikala kuna Dammartin-les-Lys. Disongele vo, kuna kio kilumbu kia tanu, nzo Nzambi às 2 horas, muna ntangu kikala vo ntangu ya 4 horas, se dikala ntangu dia luziku dia mpangi eto, kuna norte ye Melun. I dina vo, yeka yavovela muna ndinga ina luvovanga ina lukala kuna França. Mama Maria Helena Tamankweno est morte à Roubaix. Le 13 janvier 2022, à 8h30, recueillement à la maison de Roubaix, boulevard Montesquieu. Le même 13, le jeudi 13, à 9h30, je dis bien à 8h30, recueillement à la maison de Roubaix, boulevard Montesquieu. À 9h30, départ de la maison funéraire de Roubaix, toujours boulevard Montesquieu. Et le vendredi 14 janvier 2022, à 14h, cérémonie à l'église Notre-Dame de la Visitation. C'est une église catholique, et vous qui habitez en France, l'église Notre-Dame de la Visitation, c'est une église catholique à Dammartin-les-Lys. Je pense que vous connaissez tous l'église à Dammartin. Et le vendredi 14, à 14h, je répète encore, cérémonie à l'église Notre-Dame de la Visitation. Là, je parle du vendredi. Et à 16h, inhumation au cimetière nord de Melun. Là, c'est le vendredi, après l'église, l'inhumation au cimetière nord de Melun à 16h. Le 13 à 8h30, recueillement à la maison de Roubaix, boulevard Montesquieu. À 9h30, départ de la maison funéraire de Roubaix, toujours boulevard Montesquieu. Yayi i diambu ngakala diadi kulukamba muna lufwa lwa mpangi eto Maria Helena Tamankweno, ofwidi kuna Roubaix. É a nossa irmã morta a semana passada, et c'était au mois de décembre. Oui, elle est morte au mois de décembre. C'était presque à la fin, si je me souviens encore, juste à la veille de Noël, ou peut-être après Noël, je me souviens plus, mais c'était ça. Alors, c'est ça les messages. Donc, notre sœur est morte déjà. A nossa irmã Maria Tamankweno, Maria Helena Tamankweno, morte no Roubaix, e dia 13, como eu acabei de dizer, veremos o corpo às 8:30, 9:30, saída da casa funerária. Sexta-feira, às 14, na igreja Notre-Dame de la Visitation, uma igreja católica, e dezasseis horas, enterro do corpo no norte do Melun da nossa irmã Maria Helena Tamankweno. E mvovo ku Londres ituka, kwa mpangi eno Toyine Kongo. E ndiona kulunatinanga e nsamu, e nsamu ditadidi vo diambu dia kanda. E yayi nsamu itwa kamba ku França ituka, kwa mpangi eto Tilopé Lopap's. Yandi lwakisi nsangu kwaku. Ndombele nlevo muna atraso mbakidi, de bangi de diambu kansi ka vafwidi diambu ko. Nzeye vo, ya e lumingu tutwa gatika, inanga vo i lumingu di banga me mambu. Lutoma sala kiambote kwa kanda diawukulu. I mpangi eno Toyine Kongo, ku Londres. Tchau, tchau.